Good evening, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 7, verse 10 to 12 in Urhobo language. Ọbe ri Matiu, uyovwi rọye 7, awọ rọye 10 rhi te 12. Verse 10. Eyẹ erin, rọ da vwẹ ọrọdekọ kẹ? Verse 11. Ovwan rẹ ihwo ebrabra de se ru omamọ rẹ ẹse kẹ emọ rẹ ovwan, ko mavọ Ọsẹ rẹ ovwan rọ hẹ obo odjuvwu ru te kẹ ihwo re nọrọ? Verse 12. Kemu kemu ru wọ guọnọre nẹ ihwo ru kẹ wẹ, gbe ji ru ọtiọye kẹ ihwo re, kidie eriyin urhi na kugbe emraro na yonori. Thank you.